Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip block asai hem pen kilometer 15 an kahelo adim Inglong Sarpo mate Borsupon Anglong angsong si mo mo ta kachepangthekji aphan NLBKA arlo Malong ari Christian team atum pen kangtuinei lapen anong kachethangklong inglong angsong Ru Semson Sing Ingti pirthe pen kache-o arni mate kachekimo arni pachetondunsi thengparpan kesomdam amei ta padopon. Nilip arlo ta hako phusar phisar ahut pen anong kachethangklong lapen kaphere memenei a-inglong lapen kangtuinei anglong lake Inglong Sarpo mate Borsupon Anglong ta isi. Lasonthotsi Nihang Longri Baptist Kejalang Amei ahin pen Malong ari Christian team atum chepatirpiponsi Malong ari Christian team ameiphu Simon Rongpi Bethel Langso amondoli pen japondinsi chunbang Devin Bey Bethel Baptist amondoli, rap chunbang Joel Singnar Arlongvoti amondoli lapen Malong ari Christian aphan kekroi arat atum an mondoli keja palok lapen mondoli along keja anghor kedo lapen keja anghor kave atum jokjak pen ke-ongdung atum pen chingrumsi Nilip block asai hem pen kilometer 15 sose kahelo Bolero pick up pen damsi kangtuinei anglong angsong karlitang Semson Sing Ingti Karbi akhei anokbe aphan kachekimo arni pen pachingbardunsi arpan kethe phit 17, kangtui phit 10 an ingchin pen kaselam thengparpan kesomdam amei padopon. Labangso thengparpan kesom idam alamthe lake labangso Anglong Sarpo mate Borsupon a-inglong lake hako pen anong kachethangklong a-inglong lo. Lapen hem konglong jokta laso a-inglong angden ke chingkoiver adim ro puta thanpon. Lasi Malong ari Christian team atum pen patirpiponsi labangso thengparpan kesomdam abangke lahaihui kaphere pen kejokji lapen Nilip arlo ke Jisu aphan kachingki atumsi ongmuchot apotsi kachingri angthek mo mo a-ove ta chekimo dun-iji aphansi thengparpan kesomdam amei padoponlo puta pachinipon. Arlongvoti pen Arun Rongpi, News 7 North East. Ongdung mondoli pen vanglo. Lasi bangso ajai mek ani dingthui pensi nelitum chingvailo. Lasi pini kepeplenglo apotsi Arnam aphansi aphrangsi akero pilo. Lapen adundunsi amondoli team pen pastor pen danglo, members kedo-an atum, lapen Malong ari jarap per atum, lapen anparta me, bangso ajai mek an aphrang neli dak Bible angdeng lang amlang ho. Arnam kachingki me apot kero kulun angdengpi, lun a-number 127 angdengso isi. Langli aphrang Arnam chordom na. Sining angsong kedo nelitum kachingki Arnam Hemphu Jisu. Nang akanghon pen ajok labangso pirthe along lapu-an kaphere meme angbong pen tame nelitum aphan nangkejok. Pini arni an tame nelitum ongdung pen ning arong ning kangsam pen nelitum akemang akam ason an tame nelitum kepichun longbom apotsi nangphan rolo. Kevang kelang arni apor an ta Hemphu nang lason nelitum along dora. Nelitum keklem nangji asai along an tame nang karjong kangcher pen nangpalam sudun bom ra nang jadun bom. Nonke nelitum kachingrum atum an pen nang lam pen ajok nelitum kachingki moji aphan, nang lam kangcher thinat kelangji aphansi neli ingpulo. Kelang lapen karju atum along an tame nang hirjume, nang pen dor pluba hirjume kelongji aphan Jisu amen pen nang. Amen. Amei pen chuning kedamtang Arkoi tarik 13 si laso anglong nangtum nang-arlulong. Lapen chuning kecheng-i kuve atum ke la kaiphu pensi itum thengparpan bonailo. Pining bang ningkan 1 sose chot an ajir ke ajak dinglo seta, nelitum tengne nedet pen mondoli nerkep, lapen fellowship isi atum, aning kedo-e pen, mondoli do-an atangka pen, panongsi ladak cross A J aphan, Inglong Sarpo, mate Borsupon pu ta pu. Borsupon anglong jongsi langlo pulote, monit atum phere pik hayang aphrang ke. Dak gari ka-accident ta humni humthom lo, monit kethi ta dolo. Laso pen nelitum kamathaponsi, monit atum kaphere kapavedaji aphansi. Thengparpan pen ajok, soitan kapaphere kadove an tame, karsi phunji aphansi nelitum laso anglong nangtum mangponlo lapen lapu-an anglong abangke lake kangtuinei anglong lo. Pu pen Borlangso, Borpung pen theklongpo, anparta me aber pen, Nilip block pen an tame laso thengparpan chicharji. Lapen la nelitum keklem ke Longri NLBKA, Nihang Longri Baptist Karjalang Amei tan, keding ingrup 30, anparta me arpan 18. La-an akethe athengno aphan ladak eng ghonta 2 sose ang inglong angson keparlu pen pini ke-e ponji aphan, ke-e thuji aphan itum kachesik thu long pen pusi kedo pi.